Hello ripengrang, sakantikon rimchaksoa angni gitalgipa video-ona. Dakemung na·simang nikenga, ian Baghmara South Garo Hills-ni ong·gipa lucky draw ne, ripengrang. Ia lucky draw-kora mija December-ni 8, 2025-o kal·ani date dongachim, indiba dingtang dingtang man·dikarangni gimin kal·ako ong·atna man·jaha mo, ripengrang. Dakemung iakora da·on na·simang chanchinaba, basako kal·aigen chanchinaba gnang. Iara da·ode April-ni 10, 2026-o kal·ani date mo, ripengrang. Dakemung jemang na·simang skang ticket ra·achim, jajrengani dongja, ia ticket kal·a ong·aigenok. Aro jemang ra·kujachim, na·simang ta·rak ra·boha, maina salsasan dongaia mo, ripengrang, salsasan dongaia da·o. Na·simang da·o ra·jaode haida ja·mande man·janaba gnang mo, ripengrang. Dakemung screen-o number-ko on·atenga, jemang ra·na sika, na·simang screen-o number-o contact ka·e ra·na gita man·gen, ba WhatsApp ka·eba ra·na gita man·gen mo. Dakemung ia ticket-kora, damkora baditani na·simang chanchinaba gnang. Ian na·simang sakantin ma·sia, ian kingsako 200, dakemung book-sakora ong·ode 500 mo, ripengrang. Ian book-saode king gittamsan ticket donga, dakemung book number mung king bri mo, na·simang book ra·o mamung loss dongja. Dakemung ia 200-ora mairangko prize-rang donga, an·ching jo jo prize-rangko niangna, prize-rangko nigenchim ong·ode first prize-ara ian 200-ni Mahindra Thar Roxx ne, ripengrang, Mahindra Thar Roxx. Dakemung second prize-ara Maruti Ertiga, third prize-ara Maruti Swift, dakemung fourth prize-ara TVS Alto petrol-ni ne, ripengrang, dakemung five-ara Hunter 350 cc, dakemung six-ara Xpulse 200, seven-ara TVS Ntorq, eight-ba TVS Ntorq, nine-ara 1,50,000 cash tangka, dakemung 10-ara 1,00,000 cash tangka, 11-ara 1,00,000 cash tangka mo, ripengrang, ian main prize-rangde. Dakemung baditaba sakrangna consolation prize-rangkoba on·a donga, an·ching nigenchim ong·ode, 1-oni 20-ona nigenchim ong·ode, ian sak 20-na smartphone on·enga mo, ripengrang. Smartphone on·enga, indiba iano company-ni bimungde sea dongja, na·simangna iano smartphone inesan sea donga mo, ripengrang. Dakemung na·simang haida ia book-kora mairangko prize-rangko man·gen ine chanchinaba gnang. Ia book-kora ong·ode 500-na, book-kora ong·ode na·simang man·gen first prize 1,00,000, second-ara 50,000, third-ara 25,000. Dakemung 4-oni an·ching 10-ona nigenchim ong·ode, ian saksana on·enga 15,000-kan, ripengrang, saksana 15,000-kan on·enga book prize. Dakemung ia ticket-ara 10001-oni a·bachenge 29999-ona taria mo, ripengrang. Dakemung ian house-de 1 aro 2-san ne. Na·simang jeba ra·na chanchienga, na·simang ta·rak ra·boha, maina ja·man ra·na chanchiengode haida man·janaba gnang mo, ripengrang. Anga na·simangna screen-o number-ko on·atenga, ia number na·simang contact ka·e ra·ebojok, maina ja·man ra·na chanchiengode man·janaba gnang, da·on ta·rak ra·boha. Ian salsasanjok kal·ani, na·simang ta·rak ra·na sikgiparangde ra·eboha. Dakemung iasan ong·gija na·simang Mangsang lucky draw-ko ra·na sikachim ong·ode, Mangsang lucky draw-ni ticket-rangba donga, na·simang screen-o number-o contact ka·e ra·ebo, na·simang ra·na gita man·a mo, ripengrang. Dakemung da·alni video-ko nisoa sakantikon mitela.